আঁর নবী মহানুরঅ, মহামানব। তিনিয়ে দলিল, আঁর নবী মেহরাজত যার, বোরাকর উঅর সবার অইয়্যে। ইন্দি লেগাম ধইজ্যে মিকাইল আলাইহিস সালাম। ঢেন্ডা ধরি টেন্সিবি দের জিবরিলে, নুরানির ফরধান জিবরিল, নবীর টেন্সিবি। সাত আসমান তিয়াগ গইল্যো, সিদরাতুল মুনতাহার লাস্টর ফাতাত গেইয়্যে বরই গাছ। জিবরিল মিকাইল হয় দে, "ইয়া রাসুলাল্লাহ, আর পারলাম না। আমরা সারেন্ডার করলাম। এখান থেকে আপনি একা যেতে হবে, 70 হাজার নুরানি দেশ একাই যাওয়া লাগবে। আমরা আর পারলাম না, সারেন্ডার করলাম।" রসুল বেশি রাগ গোস্যা করি ফেলাইয়্যে, বাদে হতা নঅ হই, তোঁয়ারারে হইলাম না এডে আনিবার লাই। আঁই উম্মে হানির ঘরত ঘুম গেইলাম, আঁরে ফাতারি হোলা গরি বোরাকত কিল্লাই তুলিলা, উঁয়ারে উঁয়ারে এদ্দুরত কিল্লাই আনিলা, তোঁয়ারা আছ দেই আঁই আর কিছু নঅ হইলাম, ইয়া তোঁয়ারা যাইতা নঅ, আঁই 70 আজার নুরানি দেশ একা যাইয়্যুম, আঁই চিনি নে, আঁরে কিল্লাই এডে ফাতারি। ইয়া রাসুলাল্লাহ, আঁরে রাগ নঅ গইজ্জন। আঁই জিবরিল, নুরানির ফ্রধান, সিঙ্গেল। অনে মহানবী নুররঅ ফ্রধান, মানবরঅ ফ্রধান, ডাবল। সিঙ্গেলত্তুন ডাবল বড়, আর ফেরেশতার গুষ্টিত্তুন অনে ব্যক্তি বড়। ঠিক না? আঁই সারেন্ডার গরির সিঙ্গেল দেই, অনে বিজয় লাভ গরিবান ডাবল দেই। আঁর নবী মহামানবঅ, মহানুরঅ। মহামানব কেনে? আঁর নবীত্তে বাফ আছিল না নঅ আছিল? নাম কি? মার নাম কি? মা-বাফ দুনু আল্লাহ আছিল না মানুষ আছিল? মানুষত্তুন আল্লাহ অইবো না মানুষ অইবো? তো মা-বাফ আছিল হইলি, ইনরে মানুষ হইলি, ইনত্তুন মানুষ অইবো হইলি, আবার লাস্ট হঅদ্দে নবী মানুষ নঅ। মানুষ নঅ অইলে মা-বাফ কা অইলো? মা-বাফ তো আল্লাহর লাই নাই। মা-বাফ তো ফেরেশতার লাই নাই। মা-বাফ থাকাতে বুঝা গেল নবী মানব। ঠিক না? নবীর মিলাদ ফালন গরর, গরু ধরাই হঅর, গেইট বানর, মিছিল গরর, ফইসা আমদানি গরর, নবীর জন্মদিবস ফালন গরর। জন্ম ইবা আল্লাহর অয় দে না মানুষর অয় দে? জন্ম ইবা ফেরেশতার অয় দে না মানুষর অয় দে? জন্ম ফালন গরিবা, হাই দাইয়েরে ফেট ভরি উডিলে, লাস্ট হয় দে মানুষ। মানুষ নঅ অইলে জন্ম কা অইলো? আর জন্ম নঅ অইলে গরু কা ধরাইলি? ঠিক না বেঠিক ডঁর গরি মাতো না, গাঁজাহুরি কথা চলবে না। মিলাদ, জন্ম, এইন থাকাতেই বুঝা গেল তিনি মানুষ। মা-বাফ থাকাতেই বুঝা গেল মানুষ। আঁর নবী বিয়া নঅ গরে না গইজ্যে, বউ নঅ আছিল না আছিল, ফোয়াছা নঅ অয় না অইয়্যে দে, হাওয়া-দাওয়া নঅ গরে না গইজ্যে দে, ফেস্রাব ফায়খানা নঅ গরে না গইজ্যে, অসুখ-বিসুখ নঅ অয় না অইয়্যে, এন্তেকাল নঅ অয় না অইয়্যে, জানাজা নঅ অয় না অইয়্যে, দাফন অইয়্যে না নঅ অয়, রওজা শরিফ আছে না নাই? এইন কি আল্লাহ অইবার লক্ষণ, ফেরেশতা অইবার লক্ষণ, না মানুষ অইবার লক্ষণ? আগাগোড়া লক্ষণ বেগ্গিন মানুষ অইবার। আর উজুরে ঢালদি হঅদ্দে মানুষ নঅ, গাঁজাহুরি কথা চলবে না। ঠিক না বেঠিক ডঁর গরি মাতো না। তবে আমার নবীর জন্মর দিক দিয়েরে মহামানব, সৃষ্টির দিক দিয়েরে মহানুর। ইয়ান কি আবার? আল্লাহ হাদিসত ফরমার, হাদিসে কুদসি, "কুন্তু কানজাম মাখফিয়া।" আঁই গোফন ভান্ডার আছিলাম, আল্লাহ হঅদ্দে। আঁই খুব দামি জিনিস, তবে গোপন ছিলাম, আমাকে চিনবার কেউ ছিল না, কাউকে আমি বানাই নাই। এক সময় কেউ ছিল না, ছিলেন কে? কেউ ছিল না, ছিলেন কে? রোজে আজল হতে তুমি নিত্য আছো ত্রিভুবনে। সুবাস তখন চিনত না কেউ, ফুল ছিল না ফুল বাগানে। বাগান ছিল না, ফুল ছিল না, ঘ্রাণ ছিল না, ঘ্রাণ লেনেওয়ালা কেউ ছিল না, ছিল না, ছিল না, কেউ ছিল না, ছিলেন। কার উসিলায় দুনিয়াপুরে নামলো এমন শান্তিধারা? হার উসিলায় এত বড় ফ্যান্ডেল, এত বড় স্টেজ, কুটি কুটি বৈরাতি, দুলা ইবা হন? হঅ মুহাম্মাদুর, আবার হঅ মুহাম্মাদুর। কেউ ছিল না, ছিলেন কে? তে এত বড় ফ্যান্ডেল কিল্লাই বানার দে? এত্তা বৈরাতি কিল্লাই খাবার দে? এত্ত সুন্দর স্টেজ কিল্লাই বানার দে? দুলই বেকম, হার উসিলায় দুনিয়া বানার দে? ব্যক্তি ইবার নাম হঅ মুহাম্মাদুর। কার উসিলায় দুনিয়া পুরে নামলো এমন শান্তি ধারা? নারায়ে তকবীরে কাদের উঠলো জেগে দুনিয়া সারা? কার ভয়েতে সমুদ্রগুলো তরতরিয়ে কাঁপতো ডরে? সিজদা করে বলতো হুয়াল্লাহু আহাদ উচ্চ স্বরে। যারা মূর্তি পূজা গরে, বাজান বাজান হই, ইতারা হক্কল বেরে কুত্তয়ে মুতি দিয়ে দে। মূর্তি বেয়াকগুনে পূজা করে আল্লাহ। ঠিক না? এমন একটি সময় ছিল, ছিলেন আল্লাহ, ছিল না কেহ। ইয়ার বাদে আল্লাহ হঅর দে, "ফাআহবাবতু আন উজহার।" আমি ছিলাম গোপন, আমাকে চিনবার কাউকে বানাই নাই, আমি অপরিচিত ছিলাম। "ফাআহবাবতু আন উজহার", আঁত্তে মনে চার আত্মপ্রকাশ করব, পরিচিত হব। তা হার হাছে আত্মপ্রকাশ গইজ্যুম, এই জন্য আঁত্তে বানান ফরের। আমারে চিনিব কে? ঠিক না? ফাখালাকতুল খালকা। 80 হাজার জগত আমি বানাইলাম। হন ইঞ্জিনিয়ার বিজ্ঞানী এডে আছিল না? হন হামর কর্মচারী আছিল না? বেয়াক্কিনরে বানাইয়্যে কে? উদ্দেশ্য, লিউরাফ, আমি পরিচিত হব, সবাই আমাকে চিনবে। এহন আল্লাত্তে আঁই ফুছার গইল্যাম, তুঁই গোফন আছিলা, ফরিচিত অইবার লাই চাইতা লাইগ্যো। বেয়াক্কিন বানাইলা তুঁই, কেন গরি বানাইলা, হারে আগে বানাইলা? ইয়ান আল্লাহ আসসালাম। আল্লাহ কয়, আঁই আকারি জগত বানাই দি বউত ফরে। আকারি জগতর কোটি বছর আগে নিরাকার জগত বানাইলাম আমি। আকারি জগত আগে না নিরাকার জগত আগে? নিরাকারি জগত মানে রুহানি জগত, নিষ্পাপ জগত, আল্লাহরে ডাইরেক্ট দেখিবার জগত। ইয়াত না দেখি। আল্লাহ হঅদে আকারি জগত বানাইবার কোটি কোটি বছর আগে নিরাকার জগত বানাইছি। আঁই ফুছার গইল্যাম, নিরাকার জগত কেন গরি বানাইয়্যো? আল্লাহ কয়, আসলি নূর, আসলি আলো। আয়াত, দলিল কোরআন, আল্লাহু নূরুস সামাওয়াতি ওয়াল আরদ। তামাম পৃথিবীর আসলি আলো কে? আঁই আসলি আলো আছি না। আসলি আলো মারি দিলাম, টর্চ মারি দিলে সামনে ফর হয় না, ন হয়? আঁই আসলি আলো মারি দিলাম, সামনে ফোকাসি আলো অইয়ে। এই ফোকাসি আলো ইয়ানর নাম বিশ্বনবীর রূহ মুবারক। সুবহানাল্লাহ। ডঁর গরি হঅ। ডঁর গরি হঅ। আঁই আল্লাহ আসলি আলো মারি দিলাম। ফোকাসি আলো অইয়ে। ফোকাসি আলো ইয়ানর নাম তিন্নান হই। রুহে আহমদে মোস্তফা, নূরে আহমদে মোস্তফা, আকলে আহমদে মোস্তফা। অর্থাৎ ইয়ান রুহ হইত ফারিবে, নূর হইত ফারিবে, আহল হইত ফারিবে। তবে ইবা নূর দে আসলি নূর নয়, ফোকাসি নূর। আসলি নূর আল্লাহ, ইবা ফোকাসি। ঠিক না? এবেলা আঁই আমারাত্তে ফুছার গরি। তামাম পৃথিবীর আকারি আগে না নিরাকার আগে? নিরাকারর মধ্যে সর্বপ্রথম কে? আমার নবী। আমার নবীর রুহ মোবারক। ঠিক না? আমার নবীর রুহ মোবারক ফইল্লে। আল্লাহ পাকে আসলি আলো মারি দিয়ে, ফোকাসি আলো অইয়ে, এই আলোর নাম রুহে, নূরে, আকলে আহমদে মুজতবা। এডে আঁর নবীর নাম আছিল দে আহমদ। এডে নাম কি আছিল? এডে আইস্যে, ইয়ান নাম অইয়ে দে মুহাম্মদ। আবার দে তে আল্লাহর বাড়িত গিয়ে নাম অইয়ে দে মাহমুদ। ওই আজানর দোয়ার মধ্যে, "ওয়াবআসহু মাকামাম মাহমুদানিল্লাযী ওয়াআদতা।" আহমদ, মুহাম্মদ, মাহমুদ। হোঁতা তিন্নো গইজ্যে দে নে, ব্যক্তি উগ্গো না তিন্নো ব্যক্তি? ডঁর গরি মাত। নাম তিন্নো, ব্যক্তি তিন্নো না উগ্গো? আল্লাহত্তে ফুছার গইল্যাম, "অ খোদা, এত তাল গরল্লা। এডে আহমদ কা নাম দিয়স?" হইয়েদে, "হারন আছে। আঁই আল্লাহর নাম অইলদে আহাদ।" আল্লাহর নাম? قل هو الله أحد। আসলি আলো ইবে আহাদ। স্বরে আ, হয় আকার হা, দ। আহাদ। উইবে ফোকাসি আলো। ইয়ান বুঝাইবাল্লাই অক্ষর উগ্যুয়া বাড়াই। স্বরে আ, হ, আকার জাগাত ম, ইয়ার বাদে দ। দোহন ইয়ার মাতেন নি। তার ইউনিভার্সিটি বাড়ি ইয়ার ফাইদা কি অইল? আচ্ছা। আঁর নাম অইলদে আহাদ। আহাদর ভিতরে উগ্যুয়া ম লাগাই দিলে আহমদ। উগ্যুয়া ম বাড়াইলাম কা? আঁর নামত উগ্যুয়া ম হম কা? আমি আসলি আলো ইয়ান বুঝাইবাল্লাই অক্ষর হম, ইবে ফোকাসি আলো ইয়ান বুঝাইবাল্লাই অক্ষর উগ্যুয়া বেশি। ঠিক নে? میم کا پردہ پڑا تھا، مجھے معلوم نہ تھا، تھا مجھے معلوم نہ تھا۔ سنگریزوں میں جوہر تھا، مجھے معلوم نہ تھا، تھا مجھے معلوم نہ تھا۔ যারা আহাদ খোদা চিনিবো, উগ্যুয়া অক্ষর বাড়াইয়েরে আহমদ নবীও চিনিবো। যারা আহমদ নবী চিনিবো, উগ্যুয়া অক্ষর হমাইয়েরে আহাদ খোদা চিনিবো। ব্যক্তি দুয়া, তারা দোনো জনর রাস্তা উগ্যুয়া। ঠিক কি না? ডঁর গরি বাতাও না। আল্লাহ যিয়ান চায়, নবীও ইয়ান চায়। নবী যিয়ান চায়, আল্লাহ ইয়ান চায়। রাস্তা দোনো জনর উগ্যুয়া, তবে ব্যক্তি দুয়া। ঠিক নে? আঁর নবীর নাম এডে আইয়নর বাদে কি অইয়ে? এডে আবার অক্ষর বাড়িল কে? হদে নিরাকার আল্লাহত্তুন দূরে আই গিয়ে নবী, আকারি জগতত আই গিয়ে, এতল্লাই অক্ষর আরো বাড়িল। ঠিক না? তইলে আকারি জগৎ আগে না নিরাকার জগৎ আগে? নিরাকার জগতত সর্বপ্রথম সৃষ্টি আমার নবীর রুহ মোবারক। ইয়ান কি বস্তু না আলো? আলো দে কি আসলি না ফোকাসি? ফোকাসি। তইলে আঁর নবী দে নূর, ইয়ান টের ফাইলে আলো। ওই সৃষ্টির দিক দিয়েরে ইবে প্রথম সৃষ্টিও, আবার নূরও, যদিও আসলি নূর নয়, ফোকাসি। আঁর নবীর রুহ ইয়ান, ফোকাসি আলো ইয়ান আল্লাহর মিক্যে চাই রইয়ে 40 লক্ষ বছর। আল্লায় ইক্যে চাই রইয়ে, কি ফুয়াত ফাই আল্লায়। সগুন ফিরে। عاشق خدا ہے معشوق محمد، جمال خدا ہے کمال محمد۔ আল্লাহ আশেক অইল, ই প্রেমিক, নবী মাহবুব। উগ্যুয়ারে উগ্যুয়া চাই রইয়ে 40 লক্ষ বছর। 40 লক্ষ বছর বাদে আল্লায় নবীর রুহ ইয়ান, ফোকাসি আলো ইয়ান চাইর ভাগ গইল্য। চাইর ভাগ। বলে, ফররে ভাগ কেনে গইল্য? এডে ফর আছে, আঁরা বইস্যি দে। ফর কেয়াই ভাগ গরিত ফারিবো না? তা আল্লায় কেনে ফর ইয়ান ভাগ গইল্য? আঁরার লাই কেনে, আল্লাহর লাই কেনে আছে না? আঁরা জানি দে আগুন ফানি জমা ন অয়। আগুন আইলে ফানি ধাইবো, ফানি আইলে আগুন ধাইবো, কে আল্লাহ কে আমি। কিন্তু আল্লায় প্রত্যেকটা মানুষর ভিতরে আগুন, ফানি, মাটি, বাতাস জমা গইজ্যে না ন গরে? মানুষ ইবেত্তে গরমর ভাব নাই, মরি যাইবো। ফানির ভাব নাই, মরি যাইবো। বাতাস নাই, মরি যাইবো। বেয়াক্কিন জমা গইজ্যে আল্লাহ। ঠিক না? 40 লক্ষ বছর বাদে নবীর রুহ ইয়ানরে, ফোকাসি আলো ইয়ানরে, আল্লায় চাইর ভাগে ভাগ। প্রথম ভাগ দিয়েরে আরশ কুরসি বানাইনি। সুবহানাল্লাহ। 2 নম্বর ভাগ দিয়েরে লৌহ কলম বানাইনি। লৌহ মানে বোর্ড, কলম মানে হলম। ফোয়া ইবে বিয়া গরিবো নি। হউয়া বিয়া গরিবো। তাত্তে ফোয়াছা হউয়া অইবো। তে ধনী অইবো না গরিব অইবো। শিক্ষিত অইবো না অশিক্ষিত অইবো। তে হন বেরামান মরিবো। তে হন এক্সিডেন্ট অইবো নি। ওই বোর্ডর মধ্যে কলম দিয়েরে যিয়ান লেইখ্যে, এর বাইরে কেউ যেতে পারবে না। ঠিক না বেঠিক? ফইল্যার ভাগ দিয়ে আরশ কুরসি, দুই নম্বর ভাগ দিয়ে লৌহ কলম, তিন নম্বর ভাগ দিয়েরে ফেরেশতার গোষ্ঠী সহ ভাগ দিয়ে। আরেক ভাগ ইবে রাই দিয়ে, আরো 40 লক্ষ বছর ভাগ ইবে আল্লারে চাই রইয়ে, আল্লায়ও ভাগ ইবেরে চাইর। 40 লক্ষ বছর যঅনর বাদে আবার ভাগ ইবেরে চাইর ভাগ। আবার ফইল্যার ভাগ দিয়েরে বাতাস, দুই নম্বর ভাগ দিয়েরে ফানি, তিন নম্বর ভাগ দিয়েরে আগুন, আইজ মেলি ন হইত। চাইর নম্বর ভাগ দিয়েরে পৃথিবীর যত রুহ গেইয়ে, যত রুহ আছে, যত রুহ আইবো, সমস্ত রুহ অক্কল চতুর্থ নম্বর ভাগ দিবেন। এর ভিতরে আঁর ইয়ার দল রুহ পর্যন্ত আছে না নাই? ন মাতর কা? এবেলা ইয়ে তুমি বুঝিল, আঁর রুহ ইয়ান ভিতরে, ইয়ান আকারি না নিরাকার? ইয়ান আঁধার না ফঅর? ফঅররে আরবিত কি কয়? যে নূর। তা হালাইয়ার ভিতর যদি নূর থাইত ফারে, এন্ডিল্যা নূর বিয়াগ্গিনর হেডকোয়ার্টার নবীর রুহ, ইয়ান রুহানি জগতর মহানূর অইত ফারে না ন ফারে? আমার নবী সৃষ্টির দিক দিয়েরে মহানূর, আমার নবী জন্মের দিক দিয়েরে মহামানব, সর্বগুণে গুণান্বিত। ঠিক না? অসুখ, জ্বর, সাহায্য নয়। ভাই ইসমাইলে টেলিফোন গরিতে আছে, অসুখ দে যাই ন ফারে। ন আইস্তাম চাইলাম, বেচারা অসুইক্কা মানুষ, দোয়া গরি। হদে, "হুজুর, ও তো আওয়ামী লীগ গরে।" "তো তুঁই কি গরো?" হদে, "আঁই তো বিএনপি গরি।" প্রত্যেকরে আল্লাহ এক্কান আকল দিয়ে না ন দে? এই ইয়ান দিয়েরে ফরিয়ারে চালাবি দি ফরে, ফইল্যা নিজে চল গই। নিজেরে নিজে আকল দিয়েরে চালাই ন ফাইল্লে, এ আকল দি কি গরিবি? আঁই উগ্গা ভোট দিলে আওয়ামী লীগ পাস গরিবো, গ্যারান্টি নাই। আবার আঁই ন দিলে ফেল গরিবো, গ্যারান্টি নাই। বাতাস হুক্কে ইয়ান চাইয়েরে সইয়ো। এনে ফেডের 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 গরিবে, ব্যাঙর মুখে বর্ষা ডাকে, তোর মুখে দুখ ডাকে। আর শরীয়তে হইয়ে দে, কোরানর আয়াত আছে, আল্লাহ আছে হঅন্নান ফরজ। তবে হনে কেয় যদি তোঁয়ারে গুলি ধরে, আল্লাহ আছে হইলে গুলি গইজ্জুম। আছে হঅন ফরজ, তবে আছে হইলে গুলি গইজ্জুম। শরীয়তে হদে ভিতরে ভিতরে আল্লাহ আছে, ইয়ান ঠিক রাখ, বাদি নাই নাই ক। জান্নান বাঁচাই ল। ওইয়োত যাইয়েরে ইল্লাল্লাহ মার গই। বেশি নেককারি হলাবি, ইয়োত আল্লাহ আছে হবি, ফটস গরি মারি তোরে চেট্টা গরি দিবো, তুই দে ইল্লাল্লাহ বদা দি মারিবি নি? إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. হদে, "হুজুর, ইন ভোট অইয়ে দে না। ইন তাহাজ্জুদর সমত লই ফেলাইয়ে ভোট।" কেনে লইলো? পুলিশে ন দেখে? হদে পুলিশ উন বেগ্গুনরে কিনি ফেলাইয়ে দে। তইলে গোটা প্রশাসন দে তে কিনি ফেলাইয়ে। তো 288 লইয়ে দে, তো হম লইয়ে। এন্ডিল্যা যদি অইন্য দলে কিনিত ফাইত্তো, ইতে তো 300 ফুরো লই ফেলাইতো, এডে ফেরেশতা হন আছে দে। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। হাজেই অবস্থা বুঝি ব্যবস্থা গইজ্জো। আল্লাহ আছে হঅন ফরজ, জান রক্ষা গরন, ন মাতর কা? হন্নান আগর ফরজ? হ্যাঁ? জান রক্ষা গরন না আগর ফরজ? জান রক্ষা অইলে এনা আল্লাহ আছে হবি। জানে রক্ষা ন অইলে বদা দি হবি নে তুই? ঠিক না বেঠিক? ডঁর গরি মাতো। হাজে ফুঁয়াইন্তে লইয়ে না তাহাজ্জুদর সমত বল লইয়ে। গোড়া প্রশাসন কিন্নে না বেচি ফেলাইয়ে, ইন আঁই বেশ জানি না আল্লাহ বেশ জানে? ন মাতর কা? আল্লাহ যারা ন চিনে, ইতারার লাই বিফদ। আঁরার লাই তো বিফদ নাই। আল্লাহর বাঁচিত আইলে একদিন তুই ভালা রাজনীতি গরিবি। ইতারা ফেডের ফেডের গরিবি, ফিডুর ছালি বানা দিলাইবো। ঠিক না বেঠিক? ডঁর গরি মাতো। এ হতাল্লাই আওয়ামী লীগ গরি দিনো, বিএনপি গরি দিনো, জাতীয় পার্টি, ফতাইয়ার পার্টি গরি দিনো। ইন আঁত্তে কিল্লা, ইন আঁই ন গইল্লে সারে। তবে খোদার কসম, আওয়ামী লীগ, বিএনপি, জাতীয় পার্টি, এরা ইসলাম না করলে সারবে না। ঠিক না বেঠিক? ডঁর গরি মাতো না। ইতারাত্তে লাইবো দে ইসলাম, নইলে চইলতো ন। আঁত্তে আওয়ামী লীগ, বিএনপি ন লাগে। হাজে বেগ্গুনে নিজর বান নিজে হাইবা, আর ঠেক মারিয়েরে হাম গরো। ফরর হতা বাদ দঅ। শফি সাব হাসিনার লো মোসাবা গইজ্জে, শফি সাব টিঁয়া ফাইয়্যে। তো শফি সাব জাহান্নামত যাইবো, আর তুই আবলু বিড়ি টানি টানি বেহেস্তত যাবি, না? হাম নাই বলে গইত্তু, কি নাই বলে আইত্তু। নিজর হাম নিজে গর। হাসান বসরি ফরমাদ্দে, ইবলিস দে কাফের, আল্লায় কোরানত হইয়্যে, বস অইয়্যে। আঁই ইতেরে কাফের হইতাম? ইতেরে কাফের কাফের হইলে আঁর লাভ কি? এতহন আল্লাহ আল্লাহ হইলে আঁর লাভ। ঠিক না বেঠিক? ডঁর গরি মাতঅ। আল্লাহওয়ালা অক্কলে কাফেররে কাফের হইবার টাইম নাই। আর তুই এনে ওয়াবি, দজ্জাল, কুত্তা, বিলেই, জাহান্নামি, ইন কিল্লাই গরদ্দে? মাইনষে তোরে টিঁয়া দি আইন্যে দে ইন গরিবার লাই নে? ইন ওয়াজ গরদ্দে না? ইন দেইখতে দেহা যায় দে নায়েবে নবী, আসলে ইবা আবু জেহেলর হালতো ভাই। ঠিক না বেঠিক? ডঁর গরি মাতঅ। তোঁয়ারে নি। আল্লাহ। আচ্ছা, আর এক্কান হতা। আওয়ামী লীগ বড় না তবলিগ বড়? ন মাতর ক্যা? বিএনপি বড় না তবলিগ বড়? জাতীয় পার্টি বড় না তবলিগ বড়? আওয়ামী লীগ, বিএনপি, জাতীয় পার্টি বাংলাদেশর টোঁলার ভুতুর। আর তবলিগ অয় দে ইবা সারা পৃথিবীর সমান। ঠিক না বেঠিক? বাংলাদেশর আওয়ামী লীগ, বিএনপি, জাতীয় পার্টি তিনি দলরে অত্তর গর, গোডা পৃথিবীর তবলিগ জমাতর ফজরর নাস্তা অইতো। ঠিক না বেঠিক? ডঁর গরি মাতঅ। ইয়ার বাদে তবলিগ জমাত ইবা রাজনৈতিক দল না আল্লাহ ফাইবার দল? তই রাজনীতি গইত্তে মনে চাইলে আওয়ামী লীগ গরগই, বিএনপি গরগই, আঁইও রাজি। আল্লাহ ফাইতি অইলে তবলিগ গরগই। এডে যাইয়ের ক্যা সাইদ্যে গ্রুপ, উইত্যে গ্রুপ, তোর অডে দশা অইয়্যে। তোর বাফে ন ফাদে ওই, তুই ফাদর দে বেশি তুই। ঠিক না বেঠিক? ডঁর গরি মাতঅ। তোর ইন কি ইন? তুই দল গরিবি আওয়ামী লীগ গরগই, বিএনপি গরগই। ইবা অ আল্লাহওয়ালা দল। এডে যাইয়ের আল্লাহ তোয়াবি দে। হদ্দে এতাআত, এতাআত গরিবি দে সাআদর। তুই আইজো ফন্না জানন না। এতাআত ফরজ, অনুকরণ ফরজ একমাত্র বিশ্বনবীর, আর কারো এতাআত ফরজ নয়, গইল্লে হারাম, আজিজুল হকর ফতোয়া। হনঅ মুলিঙ্গে যদি আঁর হতা ইয়ান ন মানে, এডে লই আইয়ো, ইতে ফন্না হন ফইজ্জায় ভুতর বুইজ্জুম। ঠিক না বেঠিক? ডঁর গরি মাতঅ। এবাদতর মালিক? ন মাতর ক্যা? হেদমতর মালিক মা-বাফ। এতাআতর মালিক নবী। হঅ না, কেনে এবাদত গরিবা, কেনে মা-বাফর হেদমত গরিবা, কেনে কেনে ইন শিকিবা দে নবীত্তুন। ঠিক নে? আটাজারি মাদ্রাসা, ফটিয়া মাদ্রাসা, জিরি মাদ্রাসা, নানুপুর, বাবুনগর, ডঁর ডঁর মাদ্রাসা, দেওবন্দ, তাবলিগ জমাত বেয়াগ্গুন মিলি উগ্গো তরিকা হইয়্যে, মানা যাবে না, আজিজুল হকর ফতোয়া। মানা যাবে না। নবীর লো মিল হচ্ছে কিনা আগে দেখতে হবে। নবীর লো মিল হচ্ছে, মিল অর দেই এতাআত করা লাগবে। নবীর লো মিল হবে না, ঝাঁডার বাড়ি, ঝাঁডার বাড়ি, লাথি মারো, এগুলো চলবে না, নবীওয়ালা তরিকা লাগবে। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতঅ না। আজিজুল হকর তরিকা চলবে না, পার্টির তরিকা চলবে না, দলের তরিকা চলবে না। তো আঁই আটাজারি মানির কিয়া, দেওবন্দ মানির কিয়া, তাবলিগ মানির কিয়া? আঁর নবীর লো মিল অইয়্যে দেই মানির দে। মিল যদি হবে না, তিন তালাক দিতে দেরি হবে না, নবীওয়ালা তরিকা লাগবে। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতন না। আবার হঅ, এবাদতর মালিক, হেদমতর মালিক, এতাআত, কেনে এবাদত, কেনে হেদমত, তরিকার মালিক নবী। এই নবীর লো মিল অইবো, বেলালে হাবশি অইলেও মাথার ফাগড়ি বানাবো। বেলালে হাবশি কে? নোয়াখাইল্লা ঘোর হালাইয়া, চুচ্চুইক্যা, বেছিরি, কুচ্ছিত, দল নাই, বল নাই, কল নাই, টাকা পয়সা নাই, সর্বহারা। এন্দিল্লা বেলালে হাবশিও নবীওয়ালা তরিকা দেহাইয়্যে, গোডা দুনিয়ার ইমানদারে মাথার ফাগড়ি বানাইয়্যে। ঠিক না? আর নবীওয়ালা তরিকা দেহাইত ন ফারে নবীর চাচা, মক্কার নেতা, সুন্দরের বাবা, নবীর গোষ্ঠীর মুরব্বী, মিলাদর লাই 12 লক্ষ টাকার বান্দি আজাদ কর্তা, মিস্টার আবু লাহাব, নবীওয়ালা তরিকা নাই, আঁরা ঠেং ফুঁছইন্নার ছালাও ন বানাই। ঠিক কিনা? তইলে নবীওয়ালা তরিকাত আইলে বেলাল হাবশিও ফাগড়ি। নবীওয়ালা তরিকা নাই, নবীর চাচাও লাথির হাত্তল। ঠিক না? যে জাগাত নবীর চাচারে লাথির হাত্তল বানাই, নবীওয়ালা তরিকা নাই দেই, তুঁই সাহায্য পারি করে, তুঁই নবীওয়ালা তরিকা দেহঅ। বেলালরে ফাগড়ি বানাই, তোঁয়ারেও বানাইয়্যুম। নবীওয়ালা তরিকা দেখাইতে ফারবা না, আবু লাহাবরে এক লাথি মারতে তোরে তিন লাথি মাইজ্জুম। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতঅ। আরো একখান কথা লঅ, গাড়ি চালাইতে কি লাইবো? ন মাতিত, গুরা গুরা হঅ, কি লাইবো? বাইজ্যে মারি ফেলাইয়ুম আঁই। গাড়ি চালাইতে কি লাইবো? চিকিৎসা চালাইতে তো চিকিৎসার লাই ডাক্তার লাগের ইয়ান তুই বুঝুস। গাড়ি চালাইতে ড্রাইভার লাগে ইয়ান বুঝুস। ধর্ম চালাইতে হক্কানি আলেম লাগবে কিনা? ডঁর গরি হঅ। হক্কানি আলেম লাইবো না ন লাইবো? চিকিৎসার লাই ডাক্তর লাইবো, গাড়ি চালাইতে ড্রাইভার লাইবো, আর ধর্ম চালাইতে হক্কানি রব্বানি আলেম লাইবো। উদা আলেম অইলে ন অইবো। আলেমর গুষ্টির সেরা আলেম মিস্টার ইবলিস। ইবলিসত্তে এত এলম আছে দে, গোডা দুনিয়ার মৌলভী বেগ্গুনর এলম জমা গইল্যে ইবলিসর এক দাঁতর এলম অইতো ন। কিন্তু ইবা হক্কানি ন, ইবা ফক্কানি। ঠিক না? এই ইবলিসর এলম চলবে না। আঁরাত্তে মুহাম্মদী এলম লাইবো দে, যিবা আল্লাহ পাকর গোলামি গরে। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো না। গুরা ফোয়া একবারে ন মাতিবি। একবারে ন মাতিবি। এতল্লাই গুরা ফোয়া মসইদত নেওনান মানা। গুরা ফোয়া ইতা আগদি আঁডিবো, ফাইল্যে নুনু হরাইবো, এদিগরে মুতি দিবো। আবার গুনা অইতো ন, মাসুম দে। অয় না ন? তেতলে গুরা ফোয়ারে মসইদত নেওন মানা। তো আঁরা নির কেয়া? ন নিলে তে আবার মসইদত যন শিকতো ন। এতলে নিয়া ফরে। এহতলে দায়িত্ব অইল দে, যে গুরা ফোয়া নিবে, ইবা কন্ট্রোল গরি রাইবে। ছারি ন দিবে। এডো আইস্যে গুরা গুরা ফোয়া। তারা বড় অইলে আল্লাহ দিলে মাহফিল গরিবো, আল্লাহ তারারে হায়াত দঅ। তারা ইতারা সুদুর বুদুর গইল্যে গুনা অইতো ন, মাসুম দে। ইন্দে আঁরার কেয়ামত অই যারগই। মাতিবি, বাইজ্যা মারি ফেলাইয়ুম আঁই। আচ্ছা। হষ্ট লাগে না ন লাগে? আল্লাহ, হঅ, এবাদতর মালিক, খেদমতর মালিক। কেনে এবাদত, কেনে খেদমত, তরিকার মালিক নবী। তইলে এতাআত করা লাগবে একমাত্র, কেবলমাত্র, শুধুমাত্র কে? নবী। আর কারো এতাআত করা যাবে না। গোডা দেওবন্দে হইবো, তবলিগে হইবো, আটাজারিয়ে হইবো, মেহলে হইবো, বেগ্গুনে হঅক, মানা যাবে না। নবীর লই মিল অইলে মানা লাগবে, মিল ন অইলে ঝাডার বাড়ি, লাতি মারো, তিন তালাক দঅ। নবীওয়ালা তরিকা লাগবে। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো। নবীওয়ালা তরিকা। বেলাল হাবশিত্তে ফাদার মাতার ফাগরি, ফানদার নবীর চাচাত্তে লাতির খাট্টা। আঁরা অই ঈমানদার, আমরা দল পূজা করি না, ব্যক্তি পূজা করি না, গুষ্টি পূজা করি না। নবীওয়ালা তরিকা তাইলে বেলাল হাবশিরঅ মানি, তরিকা ন তাইলে নবীর চাচারঅ লাতি মারি। হেই জাগাত তুমি সাদের বাড়ি ফুটাই। তুমি নবীওয়ালা তরিকা দেকাও, মাতার ফাগরি বানামো, তরিকা দেকাইতে পারবা না, তিন লাতি মারি দেবো। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো। দল গরিবা, আওয়ামী লীগ গরো, বিএনপি গরো, এডে কি আল্লাহত অইতে, এডে কাবার এতাআত গুরু ভার গোবানো, হনে কিয়র এতাআত জায়েজ অইতো, এতাআত নবীরগান লাই। এহন নবীওয়ালা তরিকা লঅ, আজিজুল হক মৌলভী দে এনে দেহর দে মেরাইয়্যে। আঁর লকে ভাইত কেন তো, ইনার কাবিলিয়ত ন তো, তোরা হক, তোরার আল্লাহ হক, তোরার নবী হক, তোরার ইসলাম হক, তোরার কোরআন হাদিস হক, তোরার কাবা শরীফ হক, আঁই হালাইয়্যে যতদিন তোর জোতা সিদা গইজ্যুম, সারা পৃথিবীর রাজা মহারাজা আমার সাথে পারবে না। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো না। ইনার কাবিলিয়ত ন, তোরা হক, তোরা হক, তোরা হক। আঁইও হই, বুখারী শরীফত লেহা আছে, আটাজাইজ্যে মৌলভী দা হোসা, আঁরা রদ গরিবার লাই ফন্না হুজুর হইজ্যে আঁই বিচার গইজ্যুম। গত রাইতর আগর রাইত আঁই 4 নম্বর না 3 নম্বর মাহফিল গরিবার লাই সাতকাইন্না গেই। এডে আবু রেজা নদভী এমপি, ইবা আঁরে লত ফাইয়্যেরে হানে হানে বুঝর, হঅর দে অনে আটাজারি মাদ্রাসাত মাস অইলে উগ্গো সবক ফরন, আর নয় 2 মাস অইলে উগ্গো সবক ফরন। মতম সাব হুজুরে আঁরে দায়িত্ব দিয়্যে অনরে বুঝাইবার লাই। আবার ইয়ান এডে মাইকত হই। হুজুরে আঁরে ডাকের দে, ইয়ান আঁর পজিশন বারের দোয়া। তবে আঁই দে ইয়ান এডে ফরাইবার যোগ্যতা আঁত্তে নাই। এডে ফল ফন্না ফইত্তো আইস্যে, ফন্নার অভাব, ফন্না নাই। ঠিক না বেঠিক? ডঁর গরি মাতো না। যারা হইত লাগে আটাজারিয়ে আজিজুল হক বড় ডঁর মৌলভী, এন্ডিল্লা মৌলভী আটাজারি নাই। ইয়া বুঝিত ফাইল্যে আঁই এডে ফরাইবার যোগ্যতা আঁত্তে নাই। আর যারা হইতে গাধা অই গেই, গাধা অই গেই। আঁই দে কিছু এহনো আছি, বুঝিত ফাইল্যে আঁরে আবার ডাকে। কাদে আঁর হতা তুই বালা নঅ হইস, হারাপ নঅ হইস, তোর কিন্তু এল দে হতা। ফরিষ্কার হাদিসর মাইজ্যে বুখারি শরিফত লেহা, "লা তুখাইয়িরুনি বাইনাল আম্বিয়া।" আল্লাহর নবি ফরমাদ্দে, "আঁই সমস্ত নবির উদ্দি শ্রেষ্ঠ নবি।" আল্লাহয় আঁরে শ্রেষ্ঠ বানাইয়্যে। বিশ্বনবি অ সমস্ত নবিত্তুন শ্রেষ্ঠ অয় না নঅ? ন মাতর কা? ইয়ার বাদে বুখারি শরিফর নবির হাদিস। অদায় নবি অল বিয়াক্কুনত্তুন শ্রেষ্ঠ অইলেও, আঁরে তোরা শ্রেষ্ঠ নঅ হইস। হারন হইত জানতি নঅ, আঁরে শ্রেষ্ঠ হইতি সমত আরেগ্গুয়া নবির উঅরে আঘাত গরিবি, মানহানি গরিবি, হনঅ নবির মানহানি গইল্যে ইমান হারা অইবো। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো। আঁই শ্রেষ্ঠ দে ইয়ান ঠিক। তবে ইয়ান তুই হইত জানতি নঅ, আদর গরিত জানতি নঅ, আঁরে শ্রেষ্ঠ হইতি আরেগ্গুয়ার মানহানি গরিবি, হনঅ নবির মানহানি গইল্যে ইমান থাকিবো? নবি বড় অঅন সত্য, আঁরারে মানা গরি দিয়্যে দে। বেলেগ আমারে বড় নঅ হইস, আর কেয়ার মানহানি নঅ গরিস। আইয়্যোন, তবলিগ ইবা খুব গুরুত্ব, খুব গুরুত্ব, খুব গুরুত্ব। এই গুরুত্ব বুঝাইতে যাইয়ারে হনঅ নবিরে মানহানি গরন জায়েজ অইবো না? সাদে লেখ্যে দে, তাবলিগ বেশি গুরুত্ব, বেশি গুরুত্ব, বেশি গুরুত্ব। এই গুরুত্ব বুঝে নাই হযরত মুসা পয়গম্বর, তিনি অপরাধ করেছেন। ডঁর গরি নঅ হবি? ডঁর গরি নঅ হবি? তাবলিগর গুরুত্ব আছে, ইয়ান আঁই 100 বার মানি। ইয়ান বুঝাইতে যাইয়্যেরে হনঅ নবিরে মানহানি গরন, অফরাধি গরন, ইবে কি ইসলামি ফতোয়া না কুফরি ফতোয়া? মুসলমানি ফতোয়া না ইয়াহুদি ফতোয়া? ইবে কি মুহাম্মদি ফতোয়া না আবু জেহেলি ফতোয়া? আঁই ঠিক কি ইবার দাম আছে দে আঁই জানি, ইবারে সম্মান দিয়া ফরিবো, সালাম দিয়া ফরিবো। ইবারে সালাম দিতে যাইয়ারে ফঅরি লাথি মারন হডে ফাইলে? তাবলিগর গুরুত্ব আছে, ইয়ান আঁই জানি। ইয়ান হইতে যাইয়ারে জলিলুল কদর ফয়গাম্বর মুসা নবিরে অফরাধি হইবা, ইয়ান ফাইলা হডে? ইয়ান ফতোয়া সাদর নয়। ও সাদ, ঘর গরো, যত কুটি টাকা লাগে আমি দেবো। ও সাদ, গাড়ি ব্যবহার গরো, যত কুটি টাকা লাগে আমরা দেবো। ও সাদ, পার্ক গরো, যত হাজার কুটি টাকা লাগে আমরা ইয়াহুদিরা দেবো। টাকা দেবো আমরা, আঁরার ফতোয়া, ফতোয়া তোঁয়ার গালে দঅ। আঁরা ইয়াহুদি ফতোয়া দিলে মুসলমানে মাইন্তো নঅ। তুঁই যে একটা আমির নাম আছে, তুঁই ফতোয়া ইবা দঅ। ইবা তারা মানি লইলে কাফের অই যাইবো, আঁরা ইয়াহুদির লাভ অইবো। নঅ মানিলে ফেতনা অইবো, আঁরা ইয়াহুদির লাভ অইবো। টিঁয়া দের সাদরে, ফতোয়া দিয়া তারা। ইবা মুহাম্মদি ফতোয়া নয়, আবু জেহেলি ফতোয়া। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো না। জান দেব, মান দেব, যত লাগে তত দেব। এই দেশে তাবলিগের নামে আমির নাম দিয়া কুফরি ফতোয়া, ইয়াহুদি ফতোয়া প্রতিষ্ঠিত হতে দেওয়া হবে না। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো না। সাদুল্লাহ লগত জিয়াসা না, নবিওয়ালা তরিকা দেহা। তুই তো সঙ্গ, তোর গুষ্টি বেলা। তোর গিলে নঅ মাইন্তে, নবিওয়ালা তরিকা দেহা। বেলালা হাম সিরিমান নি তোরা কেনে মাইন্তে। আরেগ্গুয়া ফতোয়া দিয়ে, মাদ্রাসাত ফরাইয়েরে মুলুই অলে বেতন লঅন হারাম। মসজিদর ইমামতি গরিয়েরে মুলুই বেতন লঅন হারাম। হনডইল্যা হারাম দে, বেইশ্যে মাইয়্যালা বেইশ্যেগিরি গরি টিঁয়া হামাগিন যেন্ডিল্যা হারাম। মাদ্রাসাত ফরাই, ইমামতি গরি বেতন লঅন মানে ইয়াত্তুন বেশি হারাম। আরো গুরা গরি হঅ। আরো গুরা গরি হঅ। মতলব টের ফাইয়্যো না ফতোয়া ইবের? মাদ্রাসাত ফরাইয়েরে বেতন হারাম, তো মুলুইয়ে আর ফরাইতো যাইতো নঅ। মসজিদত ইমামতির বেতন হারাম, এডে ইমামতির লাই মুলুই যাইতো নঅ। মুলুই যদি মসজিদ মাদ্রাসাত নঅ যায়, তো ইয়াহুদি অলে এডে গলিবো, ভণ্ড অলে গলি মসজিদ মাদ্রাসারে ভণ্ডামির আড্ডাখানা বানাইবো, এই দেশরে লঙ্গরখানা বানাইবো। ইয়ানর দ্বারা লাভ অইবো, মুসলমানর হোতি অইবো, ইয়াহুদির লাভ অইবো। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো না। ইয়ান আঁরা বাঙালে বুঝি, সাইদ্দে নঅ বুঝে। ইন্দি মুলুইর বেতন হারাম, তোর পার্ক হাজার কোডি টিঁয়া, এ টিঁয়া ফালি হডে? ঘর ইয়ান বানাইতে শাদ্দাদর বেহেস্তর মতো, টিঁয়া ফাইয়্যো হডে? গাড়ি ব্যবহার গরানতে কোডি টিঁয়ার, টিঁয়া ফাইয়্যো হডে? তোঁয়াল্লাই বেয়াগ্গিন কুরু কুরু, মুলুইল্লাই বেয়াগ্গিন মাকুরু, ফাইলা হডে? আঁই সাদত্তে ফুসার গইল্যাম, বইন ফুতিক্যায়। মুলুই ফন্না ফরাই বেতন লঅন হারাম অইলে, তুঁই দে মক্তবত ফইজ্জিলা, এডে তো মক্তবত উজুরর বেতন আছিল, এবজখানাত ফইজ্জিলা, আবার সাফর বেতন আছিল, কিতাবখানাত ফইজ্জিলা, উজুরর বেতন আছিল, ইতারার বেতন হারাম, ফরাই দিয়ান হারাম, তুই এডে ফইজ্জুস দিয়ান অতা হারাম। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। ইতারা ফরাই দিয়ান হারাম, তুই ফইজ্জুস দিয়ান হারাম নয়? ঠিক না বেঠিক? ইমামতির বেতন হারাম, তুই মক্কা মদিনা গেলি, এডে ইমামর ফিছে নমাজ ফইজ্জুস, এডে আরর ইমামর বেতন 50 লক্ষ টিঁয়া, ইতারার বেতন হারাম, ইমামতি হারাম, এডে নমাজ ফইজ্জুস দিয়ান অতা হারাম, তো তোর ফন্নাও হারাম, তোর আমলও হারাম, তুই নিজে লেংডা, আঁরারে কেনে হঅর ফিন্দে দিবি অডা? ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। ইন ইমানি ফতোয়া না কুফরি ফতোয়া? ন মাতর কা? হয়, উজুর ইনি ইয়া, সাফ সাফর গিবত গইত্তে লাইগ্গো দে নয় নে? গিবত হারাম তোঁয়ারা হইয়ো দে নয় নে? ইয়ানর জোয়াব আঁই দিয়ে। তবে জাগাত বিন ব্যস্ত অইলে ডাক হতি এন মুখস্থ ন থাকে। ঘরত ফোয়াছা বেশি অইলে হত্তা লেংগা আঁতুর অয়। তবলিগত মানুষ বেশি তো, এরে এক কিছু লেংগা আঁতুর তৈয়ার দে। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো। আর উগ্গা ফতোয়া দিয়ে, হদে ফাবলিক অলে নমাজ ফরের, এডে আলহামদু সুরা ফরের, এইনর মানি ন জানে। মানি ন জানিয়েরে নমাজ ফইল্লে নমাজ হবে না, ফতোয়া দিয়ে। নাউজুবিল্লাহ ন। তো বাঁআলে কি হবি ইয়া? আঁরা মানি ন জানি। নমাজ ফইল্লে যদি নমাজ ন অয়, চল আর ফইত্তাম ন। তো দেশ ইয়ান লেংডা বানাইতো চার দে, অয় না ন? ডঁর গরি মাতো না। আঁই ইয়ানর জোয়াব দিলাম, বইন ফুতিক্কাই। আঁরা আপেল, আঙ্গুর, নাশফাতি হাই না ন হাই? এরে ভুতুর ভিটামিন আছে না নাই? কি ফরিমান ভিটামিন আছে না আঁরা বাঁআলে জানি নে? জানা ফইত্তো ন, গিলি লঅ। যা আছিন ফেডে টানি টানি লইবো। ঠিক না? ভিটামিনর ফরিমান জানন বাদে ফুরুট খাইলে যদি ভিটামিন অয়, কুরানর মানি জানন বাদে কুরান ফইল্লে সোয়াব অইবো না ন অইবো? ন মাতর কা? অইবো দে হতরে হতলো। তুই কি মানা গর? আর উগ্গা ফতোয়া দিয়ে, হদে যে মোবাইলত কেমেরা আছে, ইবে জেফত থাইলে নমাজ ফইল্লে অইতো ন। নাউজুবিল্লাহ। তো মোবাইল বেগ্গুনত্তে আছে না নাই? এডে কেমেরা আছে না নাই? ইবে জেফত থাইলে যদি নমাজ ন অদ, দুয়া রাস্তা আছে। ইবে বারে রাখি নমাজ ফরিবে। তো বারে রাখি নমাজ ফইল্লে তো হালতো ভাই মোবাইল নিবে গই। ঠিক না বেঠিক? ডঁর গরি মাতো না। এ ফকেটত রাখি নমাজ ফরিবে, তো নমাজ তো অইতো ন। ইবে ফতোয়া দিয়ে। ইয়ানর মতলব অইল দে, অ ভাই, মোবাইলরে জেফর রাখি যদি নমাজ ন অদ, তো মোবাইল ইবে বারে রাখি থাইতাম না, চল আর ফইত্তাম ন। নাউজুবিল্লাহ হঅ না। দেশ ইয়ান ইমানদার বানাইতো চার দে, না ইয়াহুদি বানাইতো চার দে? দেশ ইয়ানরে মুসলমান বাদ দি ইয়াহুদি বানাইতো চার দে। আঁই ফুছার গইল্লাম, অ বা সাফ, বইন ফুতিক্কাই। আবর সাফ, ইবার অন্তরত কুরান আছে না নাই? ন মাতর কা? ইবে আঁর মাদরাসার মুহাদ্দিস সাব, মাওলানা মেসবা সাব, হাদিস ফরাইয়ে আগে, আঁর মাদরাসাত ফরার, ইবে হাফেজে কুরান, বাড়ি বাঁশখালী ফুকুরিয়া, ইবে তো কুরান মুখস্থ গইজ্জে, অন্তরত কুরান আছে না নাই? ইবে অন্তরত কুরান রাখি আগিবেল্লাই টাট্টিহানাত যায় না ন যায়? তো ভিতরে কুরান রাখি যদি টাট্টিহানাত আগিবেল্লাই যাইত ফারে, এডে কেমেরা থাইলে, ইবে জেফর রাখি নমাজ কা ফরিত ন, বাইচ্চো, ফারাইয়ে। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। এই না আঁরার দেশত ইমানদার অক্কলরে বেইমান বানাইতো চার দে। ঠিক না? উগ্গা সোয়াল, গিবত গরন হারাম, অনে সাইদ্দের গিবত গইত্তে লাইগ্গন দে? অনল্লাই হালাল না? আঁরা বাঁআলে গইল্লে মাকরু, অনে গইল্লে কুরু কুরু না? তার জোয়াব, গিবত হারাম, গিবত হালাল, গিবত ওয়াজিব, গিবত ফরজ। অই তিন্নান হইবার টাইম নাই, ফরজ্জান হই দিল। উগ্গা মুলি সাব ফেডু, চেঁরা সুন্দর, বড় ফঅরি, বাঁ আতর লাডি, ডেন আতত আদারি তসবি, বেগ্গুনে বাজান ডাকে, বড় উজুর। এবে এন বয়ান দেদ্দে, বেগ্গুনর চোগুর ফানি ফেলার, কিন্তু বয়ান এন ভাবে দেদ্দে, বউত দিন্না ধর্ম বদলাই ফেলার। এহন ইয়ান দে ভুল, বাঁআলে ধরিত ন ফারে, আলেম অলে ধরিত ফারিবো। যে আলেমর ভন্ডের ভন্ডামির কারণে ফাবলিকর ইমান নষ্ট অইবো, ফাবলিকে ধরিত ন ফারে, আলেমে ধরিত ফারিবো। ভন্ডের ভন্ডামি তুলি ধরি জাতির ইমান রক্ষা গরা ফরজ। উইবের গিবত এই সমত ফরজ, জাতির ইমান রক্ষা গরিবার লাই। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। দলিল লঅ, ভারতর ঘটনা। ভারতর মইধ্যে এক্কান এলাকা, হনো মানুষ মরি গেলে, যে উজুরে জানাজা ফরাইবো, এই উজুরে মরা ব্যক্তির ব্যবহারর জিনিস বেগ্গিন ফাইবো। ধরো, আঁই মরি গেইলাম, ইবা জানাজা ফরার, আঁর বেবহারর জিনিস ইবা ফাইবো। ইয়ান ভারতর এক্কান এলাকার নীতি, রেওয়াজ আছে। আঁরার এডে আছে তো, নুয়া ফোয়া যিবা হামাইবো, এই নাইতেরে কিছু দিবো। ঠিক না বেঠিক? ওরে মরি গেলে যিবা জানাজা ফরাইবো, ইবার বেবহারর জিনিস দিবো। এহন যে এলাকার মইধ্যে নীতি ইয়ান আছে, এই এলাকার সেরা ধনী, 80 বছর বয়স। ইবাত্তে ফাঁচ্চুয়া গেজুয়েট ফোয়া আছে, ধর্ম সম্পর্কে ন জানে, মন্ত্রী অইবার যোইগ্য, সেরা ধনী। এই এলাকার সেরা আলেম, 90 বছর বয়স। এহন সেরা ধনী ইবার বলে বেরাম, বেরাম অইয়্যে। বেরাম অইয়্যে, বড় উজুরে দোয়া গরের, ও খোদা, ও খোদা, এ দয়া গরি ইবা খাই ফেলা, ইবা খাই ফেলা। এ ডঁর মানুষ উগ্গা মইল্লে আঁই 10 মোবাইল ফাইয়্যুম, গরিব 10 মইল্লে উগ্গা ফা যাইতো নাই। মরা বেশি ভাত হায় দে, মাইনষর মউতল্লাই দোয়া গরে। সুন্নত আমলকারী আলেম হায়াতল্লাই দোয়া গরে। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। আলেম চিনন বড় দায়, বাদি ফিটফাট, ভিতরে সদরঘাট। অবা, বেরাইম্যা ইবা বলে 6 মাস সই দিয়্যে, 80 বছর দে ধনী ন মরে। উজুরে বলে, হদে হারামজাদা, ন মরস কা? এন্কেন কুত্তার নান ফরান, 6 মাস সই দিত ফারে। আজি 6 মাস সই দিলাম, তুই ন মরস কা? মরিবো হইয়্যেরে উল্ডি যাইবো। এহন উজুর ইবাত্তে বলে মাথা গুরানি আইয়্যে, ইবার বয়স 90 তো। ইবা ডাক্তর দেহাইবাল্লাই শঅরত গেইয়্যে। অতে রাতিয়া আইবো নাইবো, আর নইলে মাইয়্যার বাসাত থাইবো। ইবা শঅরত ফুঁইছ্যে, ইবা মইজ্যে। ফাঁচ্চুয়া গেজুয়েট ফোয়া, ইতারা হয় দে, বড় উজুর গেইয়্যে শঅরত, ইবা মাইয়্যার বাসাত থাই যাইবো, বাজান মরি গেইয়্যে, রাজি থাইজ্জুম না, অমুক মসইদর ইমাম সাবরে লই আইবি, জানাজান ফরা। 500 টেঁয়া হরচ দি ইমাম আইন্যে, জানাজা ফরাই দাফন গরে। উজুর বালা রাতিয়া বাড়িত আই গেইয়্যে, মাইয়্যার বাসাত ন আছে। ঘরর বেগ্গুনে হয় দে, তুঁই কেন শঅরত ফুঁইছ্যো বল্লা? ইবা মইজ্যে। তুঁই? হয় দে, তুঁই নাই দেই হতো জনে হতো হতা হঅর, শেষে অইবারে 500 টেঁয়া দিয়েরে আইন্যে, জানাজা ফরাই। শুয়রর বাইচ্চা। 6 মাস সই দিলাম ন মরো, কুত্তার নান ফরান। এন্কেন নিমকহারামি অডা। আঁই শঅরত গেইয়্যি না মরিবার দুদি অইয়্যে দে। মনরে বুঝ দি ন ফারের, গেল গেল। শেষে মুলই বেডার ডে গেইয়্যে। অডা, তোর নান হোয়াদার মুলই আঁই ফন্না ফরাই। হাইল বেইন্নার ফোয়া। হ্যাঁ? তোর নান হোয়াদার মুলই আঁই ফন্না ফরাই। তোর এলাকার উগ্গা বুড়া ফোয়া হাই নাই। আঁর এলাকার বুড়া হাই ফেলাইদ্দা হারামজাদা। হই বে দো। কি বুড়া হাই দিবো? ছোড হালে আমার হাছে ফর দিতো। অনার উস্তাদ। অনা নাই দে হতো জনা হতো হতা হঅর। অনরে গাইলত্তুন বাঁচাইবার লাগি দিয়্যি না। আঁই কি বুড়া হাই দিবো? এলো হজ গইন্নো। আইয়েরে ফাঁচ্চুয়া গেজুয়েট ফোয়া ইয়ানরে ধইজ্যে। অবা, তোঁয়ার বাফ মরি গিয়্যে দে ন, আঁই মরি গিয়্যি। আঁরে ফেলাই গুছা ন হায়। আজিয়া কেনে বন্ধু আরাইলে? যাক, জানাজা ফরাইয়্যে যিবা আঁর ছাত্র, আঁই খুশি। তবে আইজকালর মুলই তো বন এরাইয়া, সলম এরাইয়া। আইজকালর মুলইত্তে এলম আছে না বা? আঁই দিবা ন দেত্তা জানাজা ফরাই, এই বেহেস্তত গলাইতো ইক্কা সি। ইয়ন দিলে গরি ফরাইয়্যে নি, কারেক্ট জানাজা ফরাইয়্যে নি। ফরাইলে বালা। আর নইলে বারে ফরি থাইবো দে, বেহেস্তত দি। হয় দে উজুর, কেন গরি ফরন ফরে দে? হয় দে তোঁয়ার বাফর নাম, তোঁয়ার দাদার নাম, এই দোনো নাম জানাজার নিয়তত হোয়া ফরিবো। তই আল্লাহ চিনিবো, বেহেস্তত দি। ঠিকানা ন হইলে আল্লাহ চিনতো ন, বারে লর ফরাইবো দে। ভাই ফাঁচ্চুয়া বলে হয় দে, 500 টেঁয়া দি আইন্নিলাম, দিন গরিবার লাই নি? আঁর বাফর নাম তো ইবা জানিবার হতা ন, দাদার নাম তো মোটও জানিবার হতা ন। আঁরাত্তে ফুছারও ন গইল্লো। কেঅন এনা হাইবে লাগের দে না, আঁর বাফগো বারে ফেলাই দি। হন ছিল, আজিয়া ডঁর আব্বার জানি বেদ্দি। ইবা হয় দে বার বাজ্জাই লাভ নাই। তোঁয়ারা ফাঁচো ভাই আইয়্যো, বাড়ির ভিতর যে বেগ্গুন আইয়্যো। হবরগা আঁরে দেহাই দো, কারেক্ট গরি জানাজান আঁই ফরাই দিয়্যুম, বেহেস্তত গলাইয়েরে তই। ই মহব্বত আলী না মতলব আলী? ন মাতর কা? তোঁয়ারা বুঝো দে হালি, তোঁয়ারা জানো দে বাটফারি। বাটফারির শের অইল দে মুলই। ঠিক না বেঠিক, ডঁর গরি মাতো না। অত্তর বাটফারি জাহান্নাম, মুলইর বাটফারি ডাবল জাহান্নাম। ঠিক না? হয় দে উজুর, ইবা দাফন অই গিয়্যই, কবর দি ফেলাই, আবার আঁরা বেগ্গুন যাই অনর ফিছে জানাজা ফইজ্জুম, জানাজা আবার অইবো না? হয় দে কোরানত আছে তো। এনা আছে তো, সব দেখাইতো, হইলি তো, চইদ্দ গুষ্টি দেখাইতো। ঠিক না বেঠিক, ডঁর গরি মাতো না। বাড়ির ভিতর যে তারা ফাঁচো ভাই আইয়্যে, বাড়ির ভিতর যে বেগ্গুন ডাইক্কে, এডে ফরইন্না ফোয়া গাতা দারি ফরে, ইবা গোড়া ন ফইল্লো, যা ফইজ্জে টাটকা ফরা ফইজ্জে বালা ফোয়া, ইল্লা আছে না নাই? এই বলা। উইতে বালরাই হর দেহাইবার লাই, 90 বছর যে বুড়ো অইবে। বুড়ো ভালা, ছেরা ভালা, বুড়ো দারগো, ছেরা দারগো। ঠিক না বেঠিক, ডঁর গরি মাতো না। ইবে বলে নিয়ত গরের। মরা ইবার নাম আছিল দে সালমান। কি নাম? ইবার বাফর নাম আব্দুর রহমান। সালমান, আব্দুর রহমান। ইয়ান কুরানত্তুন আছে বুলি দেহাইবার লাই আয়াত উগ্গা মিলাইয়্যে। فبأي آلاء ربكما تكذبان। সালমান, আব্দুর রহমান, تكذبان। এবার নিয়ত গরে। اسم الميت سلمان। মরাইয়ার নাম সালমান। واسم أبيه عبد الرحمن। মরাইয়ার বাফর নাম আব্দুর রহমান। فبأي آلاء ربكما تكذبان। সালমান, আব্দুর রহমান, تكذبان, মিলের না ন মিলের? 500 গ্র্যাজুয়েট ফোয়া, মন্ত্রী অইবার যোইগ্য, কিন্তু ধর্মী এলম নাই। ইন বলে জানাজার ইমামর ফিছে তাইয়েরে হদে রাইট, রাইট, রাইট। এন্ডিলে জান্ডা আলেম ন অইলে কিন্তু বাফ দাদার নাম কুরানত্তুন বাইর গরের দে নয়। কি বলে, জান্ডা আলেম না ফান্ডা আলেম? ফান্ডারে জান্ডা হদে এলম নাই দি। ঠিক না? এডে ফরইন্না ফোয়া উগ্গা আটাজারি ফরে দে, বাড়ি বুতি যে ইবাও গেইল জানাজা। ইবে হয় দে কি আচ্চইজ্য হতা। এই জানাজা তো কুরানত নাই, হাদিসত নাই, ইতিহাসত নাই। এহন ইন ধরিলে, বাংলাত ধরি দিলে ফিডা খাইবো। বেয়াদবি। ন ধরিলে তো আঁরার ইমান ফরত যাইবো। ঠিক না বেঠিক? এহন ফোয়াইবে হয় দে, আঁই বাংলাত ধইত্তাম ন, ফিডা খাইবো। আরবিত ধরি ফেলাই। মাইনষে বুজক আঁই লোকমা দির, বুজাই দির, উজুরে বুজক আঁই ধরি ফেলাই। এদ্দুর সংশোধন অইলে ভালা, নইলে দশা অইলে বাংলাত ধরি ফিডা। ঠিক না? ফোয়াইবে লোকমা দের। هذه الجنازة ليست في الحديث ولا في القرآن. فبأي آلاء ربكما تكذبان. تكذبان দেত্তে ফোয়াইবেও হয়, ইতারা বুজের দে বুজায় দে। ফোয়াইবে হয় বলে ইনর মানি হই। উজুর, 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 যে জানাজা স্টার্ট দিলে, ইবে কুরানত নাই, হাদিসত নাই, ইতিহাসত নাই। বাংলাত ধরিলে ফিডা খাইবা। এতল্লে বাংলাত ন ধরির। আরবিত ধরি ফেলাই। কি গরিবা গরো। নইলে দশা অইলে বাংলাত ধরি ফেলাই। ফাইবে, ফিছুত তুলো। মলই সাব বলে, শুওরর বাচ্চা, কুত্তর বাচ্চা, ওয়াবির ফোয়া। ওয়াবি কেনে ইল্লে হারামজাদা থাকে? ইল্লে কুইজ্জে বেরে কেনে উল্লাই দিলে দি? ইল্লে, আহা, বাইজ্জে ভাতত কেনে ধুল ঢালি দিলে দি? গরাস কেনে গালত্তুন কাড়ি লইলে দি? হক হতা হইলে ইবে ওয়াবির ফোয়া অই যাইবো। ঠিক না বেঠিক? রাগে না নমাজ ভাঙিত ফারে, ভাঙিলে তো বেয়াগ্গিন শেষ। সামনেও যাই ন ফারে নিতে। ঠিক না? শেষে নমাজর ভিতর তাইয়েরে বলে বুইজ্জে ইবে ফোয়াইবার লগে কম্প্রোমাইজ গরে। উগ্গা চুক্তি গরের আরবিত, বাঙালে টের ন ফাইবো। কি হয়? اسكت يا أخي، اسكت يا أخي. ও ভাই, চুপ থাক, চুপ থাক। الأجرة بيننا نصفان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. যা ফাইয়ুম সমান ভাগ। চুপ থাক, চুপ থাক। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। আরবিত হয় দে চুপ থাক, যা ফাইয়ুম সমান ভাগ। শরিয়তে হয় দে সমান ভাগর লোভ গরিবা, মানুষর ইমান ফরত যাইবো। মানুষর ইমান রক্ষা গরিবার স্বার্থে এই ভন্ডর ভন্ডামি তুলি ধরনান ফরজ। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো। ও সাব, ব্যক্তির গিবত গরির দে ন, ইবার ভন্ডামির কারণে ফুরো জাতি আজিয়া দুই ভাগে বিভক্ত অইয়্যে। ইমান নষ্ট, এতল্লে মানে। আর এক্কান হতা লও, আঁই হতান শেষ গরি। বিশ্ব ইজতেমা আইস্যে, সরকারে অনুমতি দিয়্যে, হজিয়া ন গইজ্জো, বেয়াগ্গুনে মিলি ঝুলি ইজতেমা গরো। সরকারে খারাপ হইয়্যে না ভালা হইয়্যে? মিলি ঝুলি গইত্তো হইয়্যে। মিলি ঝুলি গইল্লে এই এতাআতি গ্রুফর লাই লাভ অইতো। মানুষ বেয়াগ্গিন তারার মানুষ বুলি গাল ফাগাইত ফাইত্তো। আল্লাহ ধরি দেব দে। হয় দে, "আমরা একসাথে করব না, তারা আগে গরুক, আমরা লাস্টে করব।" ইয়ার বাদে ওলামায়ে কেরামর আন্ডারে যিবে ইজতেমা, ইবে ফইলা অই গিয়্যে। কোটি মানুষ রাস্তার গুন, রাস্তাত জুমা ফইজ্যে, গাড়ির ফিডুর জুমা ফইজ্যে। 53 বছরর রেকর্ড ব্রেক গরি ফেলে। ঠিক না বেঠিক? ডঁর গরি মাত। তারা শনিবার দিন দোয়া গরি আইবেলাইয়্যে। রইবার দিন অইতো ইতারা এতায়াতি গ্রুপ গরি। এই শনিবার দিন ইবে যাইতি, রইবার রাইত আইয়্যে দে ইবে খোদার ফক্কত্তুন শিলে বিষ্টির ফিডা। ঠিক না বেঠিক? ফরর দিন দিনর মাইধ্যে টুইট্টে বয়ারর ফিডা। ইয়ার ফরর রাইতুত আবার শিলে বিষ্টির ফিডা। মানুষ লাড়ি চালান দিলেও ফা ন দা। বেডি হত্তাল্লে মোনাজাত ধইজ্যে দে, উগ্গা তো বোরহা নাই। ফুলিশে ফুছার গরে, এরা কারা? হদ্দে গার্মেন্টসর বেডি আইন্যে দে, টিঁয়া দিবো বুলিয়েরে। বেগগুনে নাউজুবিল্লাহ হঅ না। আঁই সাদর হাছে দুইয়ান অনুরোধ গইজ্জুম, এক্কান সতর্ক বাণী দিয়ুম। অবা সাদ, গোটা পৃথিবীর মুসলমানর হাছে ক্ষমা চাও। এক। আর নয় তোমার ভন্ডামি লইয়েরে আইয়ো, কোটি কোটি মানুষ তামাশা দেখবে, কোন আলেম লাগবে না, তাদের জুতা হইয়া আমি কালাইয়া তোমার সাথে দাঁড়াবো। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো না। আমি একাই দাঁড়াবো। হয় ক্ষমা চা, না অইলে প্রমাণ গরিবার লাই সামনে আইয়ো, আঁই দাঁড়াইলাম। কোটি মাইনষে দেখিবো। আর নয়তো সতর্ক তোমাকে করলাম। কি? তাবলিগের নামে, তাবলিগের নামে মানুষদের ঈমান হরণ করবা, তাবলিগের নামে টঙ্গীর ময়দানে মুসলমানের রক্ত ঝরাইবা, জান দেব, মান দেব, এই সুযোগ আর দেওয়া হবে না। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো না। বর্মার বৌদ্ধ অলে মুসলমান যেভাবে হাইট্যে, এত্তুন বেশি হাইট্যে না? ঠিক না বেঠিক? আজি 3 মাস অইয়্যে, সাইদ্দে ফেসবুক দিয়েরে উগ্গা দুক্ক প্রকাশ গইত্তে। অবা ভুল গইল্লে আঁই গইজ্জি, ধইল্লে আলেমে অলে ধরিবো। তোরা বেগগুন আঁর ভাই, হাডাহাডি কিল্লাই গরর, আঁই বেথা ফাইলাম, হইত ফাইত্তো। ন হয়। এডে লাগাই দিয়ে গুন্ডা, ডাহাইত, সন্ত্রাসী, জঙ্গিবাদী, আর ইতে ইহুদির টিঁয়া হায়, ইতে অর্ডার দে। ইতে অইলদে লিডার, এই অইলদে ডাহাইত। ঠিক কিনা, ডঁর গরি মাতো না। এই মারামারির বাদে ভন্ড ধরা হাইয়্যে, বিশ্ব ইজতেমার ভন্ডামির হারনে আবার ধরা হাইয়্যে। দেখিবা আগামী কিছুদিন বাদে, আঁরা আহলে হক দেন, বেদাত গরন না, নাম ন লই, ই নাম লঅন মানে গুনাহ, গুনারে মানা গরি। হদিন বাদে দেখিবা, জাতির হাছে তারা ধরা হাইবো, কে নাম গুলোয়। ঠিক কিনা, ডঁর গরি মাতো না। আল্লাহ পাক, তবলিগ জমাত বাতিল না হক? তবলিগ জমাত বাতিল না হক? অনরার হাছে অনুরোধ, মাদ্রাসার এলমর গাছ, তবলিগর আমলর ফল, এই দুয়ো যতদিন থাকবে, ইহুদি অলে ইসলাম ধ্বংস গইত্তে ফারবে না। তাবলিগে থাকবে, তবে ওই গাড়ি চালাইতে ড্রাইভার লাইবো, চিকিৎসা গইত্তে ডাক্তার লাইবো, তাবলিগ ধর্ম চালাইতে ওলামায়ে হক্কানি লাইবো। ঠিক কিনা, ডঁর গরি মাতো না। আল্লাহ পাক আঁরা বেগগুনরে বুঝিবার লাই তৌফিক দান গরক, আমিন। ওয়া আখিরু দাওয়ানা আনিল হামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন। আঁই অনরার ফঅত ধরি হইয়ুম, অনরা নবীওয়ালা তরিকা আল্লার গোলামি লঅ, আঁরো হানত ধরি লই যা, আঁরো নবীওয়ালা তরিকা আল্লার গোলামি লই যা। অনরা উডি ন যাইয়ুন গই, এহন দিয়ান নমাজ, নমাজর তৈয়ারি আছে, ইয়ান অইবো, ইয়ার বাদে বড় বড় বক্তা অল আছে, লাস্ট ফইয্যন্ত থাইবা। আঁই দোয়ান গইজ্জুম, এই জলসা ইয়ান, এই এলাকাল্লাই আল্লাই রহমতর উছিলা বানাই দঅ, নিয়ামতর উছিলা বানাই দঅ, বরকতর উছিলা বানাই দঅ। যার যার টিঁয়া গেইয়্যে, আল্লাই কোটি কোটি টিঁয়ার বরকত দান গরো, মিলিজুলি থাইবার লাই তৌফিক দান গরক, আমিন। তবে সাদ গ্রুপত এডে বেগগুন খারাপ ন। এডে ও দালাল অলে টিঁয়া হার, ইন্দি কিছু মানুষরে ভুলত দে। অনে যাইতে লাইগ্যন শঅরত, ড্রাইভার ফরি গেইয়্যে দে ডাহাইত, মদদি, এক্সিডেন্ট অইতে লাইগ্যন দে। এই সাদ গ্রুপত বেগগুন খারাপ ন। আল্লাহ হয়তো গিয়ে দে মানুষ আছে, টার ন ফায় দে। আল্লাহ হক থাইবার তৌফিক দান গরক, আমিন।